Kukuywej stz'ib'al ti'e Akateko. A, aa, b', ch, ch', e, ee, h, i, ii, j, k, k', l, m, n, o, oo, p, q, q', r, s, t, t', tx, tx', tz, tz', u, uu, w, x, xh, y, glotal. Ja'ton wan 36 stz'ib'al ti'e Akateko ti'. Joj kukuywej paxk'al wan spoohanil. Tol joeb' wan jajti' junjun yeyoj, ja'ton a, e, i, o, u. Ey paxk'al wan jajti' kaab'kaab' yeyoj, ja'ton wan aa, ee, ii, oo, uu. Ey paxk'al wan chi yij sb'i yin majti'al, tol 14 junjun yeyoj, ja'ton h, j, k, l, m, n, p, q, r, s, t, w, x, y. Ey paxk'al kaneb' majti' junjun yeyoj, ey ok glotal yin, ja'ton b', k', q', t'. Ey paxk'al kaneb' majti' kaab'kaab' yeyoj, ja'ton ch, tx, tz, xh. Ey paxk'al oxeb' majti' kaab'kaab' yeyoj, ey ok glotal yin, ja'ton ch', tx', tz'. Yetoj jun glotal. Ja'ton jujeb' tujan spoohanil stz'ib'al ti'e Akateko ti'.